Nilse, kenin otimohuikak? Kuali tiotlak. Nehuatl notoka Yolyemanki Xokoyotsin. Nehuatl nikmachtilo nahuamasehualtlahtoli nikan San Jerónimo Caleras tlahtolmachtiloyapan. Axkan nikpia se tlakuali huelik, huelik. Itoka alastikilimoli, pampa tehuatsin tikchihuas mokal. Tikinmoneki iniken technamikiltin. Alastikilitl, se noso se ihuan tlahko maitl. Tepitsin exotl, tepitsin alahuenotl, yeyi noso nahui ayokonetl, tlahko noso se xonakatl, ome kosnakatlantli, ihuan intla tikneki xoxoktik chili, ihuan xoxoktik xokotl.